Mbote, mbote na libota nyonso ya bana Ne Kongo awa na Angleterre. Bandeko, ezali mawa mingi, mais tolingi toujours to keep bino informed. Bandeko, boyebi mikolo eleki, bomonaki na YouTube, comme na TikTok, totiaki sango ya mawa ya ndeko na biso Kolashku Kiameso Zizi. Alors, bandeko, autaki kotika biso. Matanga ezalaki na Vale Road, N1, sorry, N4 1PT, numéro 100. Matanga ezalaki kuna, me semble ezalaki 2 ou 3 semaines. Alors, tango toza kobongama mpo na enterrement na ye, oyo ezali prévu le 2 mai, donc eza un jeudi, mama susu oyo abota ye, toujours awa na Londres, ye susu mpe auti kokufa. Alors, ezali triste na communauté angolaise, surtout na libota ya ba Angolais. Likambo ya boye esalema sur place, mwana ya mokolo akei, et puis mama lisusu, après quelques jours, alandi. Alors, ezali situation moko difficile, bien que tango mwana azalaki kobela, tango mwana akufi, mama mpe azalaki na hôpital déjà. Il me semble que azalaki informé te, mais ndenge Nzambe asalaka toujours, mwana akei, tozobongama mpo na enterrement, et quelques jours avant enterrement, mama susu aye kokweya. Alors, tosengi baninga, totikali na une semaine, parce que ezali semaine prochaine kokunda mwana. Alors, tos'organiser, semaine oyo ekozala matanga mpo na mama. Ekozala vendredi le 26 na samedi le 27. Ekozala matanga ya mama. Endroit toujours ekozala numéro 100, Vale Road, N4 1PT. Numéro 100, Vale Road, London, N4 1P T. Donc, yango esika matanga ekozala vendredi na samedi oyo. Tolela mama. En attendant, semaine oyo tokobanda, tokunda mwana le 2 mai. Oyo etikali nyonso tout, tokoinformer bino selon programme ndenge yango eko se dérouler. Ezali mawa, mais mokili oyo toyaki, toyaki libela te, tozali temporaire na mokili oyo, ndenge boyebi. Donc, biso nyonso tokoleka. Tango ezali kosalema, tokoki kochanger yango te. Diodio i diambu ngakala diau diekamba e kanda dieto, mpasi vo luzaya. E ndiona fwidi, ngudi eto. E ndio dia tuzika, e lumbu kia mpangi eto. Kansi divanga bene vo, muna luzolo Mfumu Nzambi vo, e mwana kavita, e ngudi kalanda. Muna diodio lumingu kaka tuzike e mwana. E tu twakubama vo tuzike mwana, e mama diaka bondokele. E makulu matwavangama, tulenda vova vo, luzolo lu Mfumu Nzambi. I dina vo, e mono, kamba ikamba nge yatu vo, katuvingidi kaka lufwa ko. Tufwete kalanga modi mika mimbwa, lekila va kimosi, sikamena va kimosi. Tukalanga va kimosi. Nana lutwa kundwanisa, lutwa mona vo mono itwa toma. E wau muntu fwidi. Evo toma itoma, kidiambu itomini mono? Kitwa zako. Kansi vo mulonga nginanga vo tuvwanda va kimosi, diambu itwa mona, eno kalutwa mona ko. Ka diambu di lufwa kaka ko, tuninanga ye kimbevo. Tuninanga ye mambu mamengi, mambu malongo. Tuninanga ye kadi luzeana. Tuninanga vo, kidiamuna koma diaka longo lo ana, atoke na sopi makanda mankaka. Mawonkulu momo, mambu mavwandila, matomesa. Tu ye mambu vo, e ana mukwenda vangi nangi mambi, mukwenda kangamene nangi kwaku Putu. Kansi, ka lutwa baka ngindu ko, lukala va kimosi. Modi desise ambuta vo, tukala modi mika mimbwa. Lekila va kimosi, sikamena va kimosi. Kansi, wa itwa vove vava, kina mfunu ko. E kuma, umoyo tete ngina. E lumbu kikala vo ko, mbanza lukumbanza vo: Ah, tokala e muntu. E kio kilumbu lukumbanza, ntangu zankaka, kikala vo diaka ko. Wau mpe ngina tete umoyo. Mukuna koko dingina, muvova kimubanika ngina ngi longi. Kansi e lumbu kibanika diaka longi ko, na lumbokela, se tambulwela. Na tambulwela mbuta muntu, ampangi zame, lulemvoka. Na lumbokela tambulwele, kansi, na lupapa, ka lukumbona diaka ko. Kiokio lumbu, mfunu lukumvwa. Lutoma sala, e mpangi eno ndioyo, toyene Kongo. Tchau, tchau.